Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. August ni 27, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu MDF le an ṭuanpi pawl in Ngaphaipi khuathar an la. Kanpalet pengah thilri pawl thawn hrantang, baileisuai pawl cu fehtlang awi dingin an dil. Kali peng saklamah ralhrang in hriamhreipi an kap. Bamaw khuapi sung Sakakha 21 telin battalion pathumah do-awknak sausang. Ralbawi training lai an kap. Hezbollah pawl ralthuam nan thlakter thei a si le Lebanon ihsin dung kan si ve ding tiin Israel in an sim timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. MDF le an ṭuanpi pawl in Ngaphaipi khuathar an la. Chin ramkulh thlanglam Mara tlangtluan ih do-awknak pawl ah CNA le an kut hnuai ZZLMS ṭangrual ralkap mipum 200 hrawng in leikhur pawl lai in hngetkhoh tuk ih ṭanhmun an khuarnak Ngaphaipi khuathar cu CB sungtel MDF le an ṭuanpi pawl in an la ngah thei zo, tiah MDF thawn naiwaitu pawl in an sim. CNA le an kut hnuai ZZLMS ṭangrual ralkap pawl in tlangsang bik ih um Mara Baptist headquarter an la ih cutawk ihsin drone le ralthuampi hmangin MDF pawl an umnak ding ih an zumnak hmun pawl vei tam tuk an run kap. Asinain tu ahcun Ngaphaipi khuathar cu MDF lam in an la ngah zo ih Mara mipi pawl zalen takin an veivak thei thlang ding a si. CNA le an kut hnuai pawl hin Thantlang ih ralhrang pawl do loin Hakha Thantlang karlak ih ralhrang pawl khal an vulh khiau khi men ih CB sungtel pawl pakhat hnu pakhat an kap rero men a si, tiah thlanglam Laitlang ih mino pakhat cun a sim. Kanpalet pengah thilri pawl thawn hrantang, baileisuai pawl cu fehtlang awi dingin an dil. Chin ramkulh thlanglam Kanpalet peng le Makui ramṭhen pehtlaih awknak lamzin pawl cu rallam dinhmun ruangah khar thluh a si ih thilphur tam tuk an hrantang. Curuangah baileisuai pawl cu fehtlang awi dingin an dil, tiah khuami pawl in an sim. Kanpalet peng control tu CB sungtel CDF Kanpalet in rallam dinhmun ruangah kan dung August ni 20 ihsi thokin Makui ramṭhen ihsin Kanpalet peng sung hong luh theinak lamzin hmuahhmuah an khar. Lamzin an khar thok ihsin an hrantang zo. Ṭhenkhat cu Saw peng sungah an tang ih ṭhenkhat pawl cu Kanpalet peng kiangah an tang. Tui hrantangtu pawl hi thilri phur baileisuai pawl an si. Thuamhnaw zianghman keng lo ih thilri vang phur an si ruangah an hrantannak rei tuk thlang ih an harsa ngaingai tin kan theih. Ei in khal mi inn ah an ei ih curuangah baileisuai pawl cu feh awi hai sila kan duh, tiah khuami pakhat cun a sim. Hrantang a tam sawn cu Chin ramkulh Palewa peng ih tualsungmi baileisuai pawl le Rakhai ramkulh ih sumdawng pawl an si. An thilphurmi pawl hi a tikcu caan khel in an thlenpi thei lo a si le a rialral lak ding ti khal phan a um zet, ti an sim. Palewa peng le Rakhai ramkulh ih sumdawng pawl hin motor le motorcycle hmangin Kanpalet peng ihsin Makui ramṭhen Saw peng sungih thilri pawl an lei ih an khua le ram ah hong zuar kir sal an si. Tu hi Kanpalet peng sungah thilri hon phurtu motorcycle 20 leng lo le motor pawl an hrantang lai, tiah theih si. Kali peng saklamah ralhrang in hriamhreipi an kap. Sakai ramṭhen Lairawn Kali peng saklamah mizan August ni 26 zan nazi 7 hrawngah Kali ralhrang pawl in hriamhreipi an hei kap, tiah a hmun ih um pawl in an sim. Bomb puak ah thi le hliamtuar an um nain boruak a ṭhat lo ruangah le khuitawk hmun cia an kap ti theihfiang a si hrih lo ruangah rel ngam a si hrih lo, tiah khuasungmi pakhat cun a sim. Tulaifang Kali peng saklamah ralhrang pawl in hriamhreipi an kap rero ih mipi menmen thi le hliamtuar khal an um, tiah theih si. Kan dung August ni 6 ihsin ni 15 tiang ni 10 sung rori Kali peng saklam Nansongpu khua kiangkap tluanah Kawl ralhrang Brigade 10 ihsin Major Tan Min Thai, Captain Thun Lin Tu le Brigade 10 hnuai Battalion 360 ihsin Captain Win Min Sui kaihhruai tiin mipum 120 leng lo cun hmunram an rak nor. Nehsawh zetin tualsung hriamkai pawl in an rak do thei ih Kawl ralhrang mithi ruak pathum le an ralthuam hriamhrei ṭhenkhat an long ngah tlunah nung ih kai ngahmi khal pathum an nei. Kawl ralhrang kut sung ihsin MG42 meithal zun khat, BA100 meithal zun khat, MA4 meithal zun khat, MAE meithal zun hnih, MA1 meithal zun hnih, MA3 meithal zun hnih, G3 meithal zun khat, MG42 meithal pi zun hnih, GPG mu nga, cerek bawm 24, 40 mm bawm 12, kun datama chau hnih cerek 1903, nga datama nga chau cerek 1389, 14 May panga, 84 mm hriamhreipi zun khat, 81 mm hriamhreipi zun khat, inaka bom pakhat, cerek khamthei helmet pakhat ti pawl ralthuam hriamhrei a phunphun an long ngah. Hiti vekin mipi ralkap ṭangrual pawl in nehsawh zetih Kawl ralhrang an rak do thei ruangah Kali khuapi sung veng ṭhenkhat cu Kawl ralhrang pawl in kilhimnak lam hngetkhoh zetin an fehpi ih Kali le Tidim karlak, Kali le Kanko karlak, Kali le Ziazacu karlak ti pawl an phit thluh. Ralthu ah tiarcia ṭhepṭhep in an um. Lepanchawng khua kiangkap lam khalah hriamhreipi nasa zetin an kap rero tiah tualsungmi pawl i reldan vekin theih si. Bamaw khuapi sung Sakakha 21 telin battalion pathum ah do-awknak sausang. Kachin ramkulh Bamaw khuapi sung Sakakha 21 telin hmun thum ah mizan August ni 26 ah khan nasa ten an kap aw tiah Kachin thuthang hram in a sim. Bamaw khuapi sung ih a tanglaimi ralhrang kem zaten la fel thluh thei dingin KIA ṭangrual pawl in theitawk in an zuam rero lai ih ralkap council khal in an sunzomi pawl la kir sal dingin an zuam ve rero si. Curuangah nitin an kap aw ih do-awknak sosang tuk tiah an sim. Bamaw lam ahcun do-awknak sosang tuk lawlaw a si. Tuihsun khal vanzam hmangin vei 13 an kah bawm. Sakakha 21, Khalaya 236 battalion le Tank battalion pawl ah an kap aw. Khalaya 236 le Tank battalion pawl cu KIA in a hlan ihsin an lak ngah zomi a si ih ralhrang lam in hmunram an rak nor ruangah kap aw ciamco an si. Ralhrang lam in an rak nor ih kanmah lam in an rak kulh. Sunvu rori in do-awknak sosang. Ralhrang lam ihsin minung tamtuk an thi. Zanlam nazi 4 le minit 30 hrawng ihsin boruak a daisal tiah Kachin thuthang hram cun a sim. Tini sun August ni 25 ih Bamaw khuapi sung do-awknak khalah Kawl ralhrang lam ihsin thi le hliamtuar an tamtuk ih ralhrang mithiruak pawl an zukmi video file tla mani sun ah khan online parah an pho langmi a um. Tuiṭum Bamaw khuapi lak do-awknak pawl ah KIA ṭangrual pawl in Kawl ralhrang pawl kut sung ihsin ralthuam hriamhrei ṭhahnem zet an long ngah. Ralbawi training lai an kap. Karen ramkulh Tanṭawngci peng hrambun ralkap council ih Bayin Nawng raldo zirnak tlawng sungah mipi ralkap pawl in 107 mm short rocket an kap tiah Brave Warrior for Myanmar, BWM in thu an suah. August ni 26 zinglam nazi 10 hrawng ihsin raldo zirnak tlawng sungah rocket pakua an kap ih a zate rori in hlawhtling takin an kap lut thluh thei. Ralkap council ih Bayin Nawng raldo zirnak tlawng cu Myanmar ram sung hmun tinkim ihsin Ṭatsu hmu, Ṭatkhuai hmu le battalion commander training kaitu pawl a hleice ih training an peknak hmun a si ruangah an donak a si. Cuih tlunah August ni 25 ihsin ralbawi 400 lenglo training an ra kai tiin sunglam thuthup an theih ruangah training an nei lai fangbawh in an domi khal a si tiah BWM cun an sim. Mipi pawl a phunphun ih a that rerotu ralkap council le an dungthlun pawl ziangtik lai caan khalah do an tuar ih khuitawk hmun khalah thi thei ringring an si timi hi an thei ringring ding kan tumtahmi a si. Tuiṭum ih thilsiat umzat le thi le hliamtuar umzat cu kan zingzoi rero lai tiah BWM cun an thusuahmi sungah an tarlang. Hi raldonak cu BWM in an kaihruai ih Maungteng Naih Civilian Defence Force le Anti-Coup People Liberation Force pawl in KNLA Brigade 2 Battalion 5 pawl thawn ṭangrual ih an do khawmmi a si. Hezbollah pawl ralthuam nan thlakter thei a si le Lebanon ihsin dung kan sip ve ding tiin Israel in an sim. Hezbollah pawl ralthuam thlak dingin Lebanon acozah in thungai rori in nan fehpi thei a si ahcun Lebanon thlanglam ih um Israel ralkap pawl cu kan ko tlung thluh ding tiah Israel PM Benjamin Netanyahu in a sim. Hezbollah pawl hi Lebanon ramah ṭanhmun an khuar nain Lebanon acozah hnuai ah an um lo. 1990 kum hnu ah hin kan dung Lebanon ram sung buainak suah hnu ihsin ralthuam kai dang pawl cun ralthuam an thlak thluh zo nain Hezbollah pawl cun ralthuam an thlak duh ve lo ih Lebanon ram sung um ralthuam kai pawlkompi cang bik dinhmun in an ding ringring lai a si. Hezbollah pawl cu Israel ih an ralpi bik Iran in an dunglam in a bawm ringring ih Israel le Hezbollah pawl karlak khalah kauhnak tiang a suak. Nikum ah khan Lebanon thlang lam ihsin Israel ram ah missile an rak kap ih, curuangah Israel khal in thungrul in Hezbollah pawl an kap. Cui do-awknak ruangah Hezbollah hotu pawl an thih phah ih, uk awknak lam khalah an hngetkhoh thei nawn lo, tiin Israel mithiam pawl cun an sim. Cui tlunah Israel cun an ram saklam kilhimnak dingah tiin Lebanon thlang lamah ralkap an hei ret. Cumi cu remcang ah la in Lebanon acozah khal in Hezbollah pawl an cah lo laifangah Lebanon thlang lam ih um Hezbollah camp hlun pawl an la. Ralthuam pawl thlak thluh dingin nasa tein an fehpi. Lebanon lam in hitivek ih an cangvaih ruangah Israel PM Benjamin Netanyahu cun a lawm zet ih, hitivek zi in an fehpi vivo thei a si ahcun Lebanon thlang lam ih um Israel ralkap pawl khal nuamnai tetein kan ko tlung thluh sal ding, tiah a rak simmi a si. Israel PM cun Lebanon acozah in Hezbollah pawl ralthuam thlak ding ih an hmalaknak cu Israel in kan theihpi ih, an zuamnak pawl ah bom an ṭul a si khalle Israel cun bomnak pe dingin kan tiar aw cia a si. Lebanon lam in Hezbollah pawl ralthuam thlak dingin hmalaknak an nei vivo thei a si ahcun Israel khal in lungawinak kan langter ve ding. Cumi sungah Lebanon thlang lam ih Israel ralkap pawl dungsip ding khal a tel, tiah Netanyahu cun a sim. Hezbollah hotu pakhat cun ralthuam thlak thluh verver ding cu a duh lo ih, Lebanon acozah khal Israel thawn an ṭangtlang, tiah a puh. Lebanon acozah tlangbawi pakhat cun Netanyahu ih sawmnak a rak el ih nikum ih an ngahmi kahcolh lungkim tlangnak sung ih um Israel ralkap pawl Lebanon ihsin dung an sip thluh ding timi sawn hi Israel lam in an ngai thupi sawn a ṭul. Netanyahu ih sawmnak cu Israel thutiam ṭhumtumnak sawn a si, tiah a sim. Nikum November thla ah khan Lebanon thlang lamah do-awknak cawl dingin USA in palai an ṭuansakmi kahcolh lungkim tlangnak cu Israel siseh, Hezbollah lam khal in an lungkim zo. Cui lungkim tlangnak ve a si le Israel hin thla hnih sungah Lebanon ihsin dung an sip thluh ding ti a si ih, Lebanon ralkap pawl in cutawk hmunram ah ṭanhmun an khuar ding ti a si. Asinain tuihsun ni tiang Lebanon thlang lamah Hezbollah pawl in cangvaihnak an nei ringring lai an ti ih, Israel in ralkap an ret ringring lainak a si. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zan lamah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.